Bix túun a beele'ex? Tene' jach ki'imak in wóol in jan tsikbal tu ka'atéen ta wéetele'ex bejla'e'. Tolajkeake' tsikbalta'ab jump'íit u kuxtalil le xa'ano' yéetel ba'ax u biilal, tu'ux yaan, tu'ux ku kaxta'al, ba'ax meyajil ku beeta'al yéetel. Bejla' túune' taak in jan tsikbaltik ta wéetele'exe' jump'éel u kuxtalil le che' ku k'aaba'intik síip che'o'. In wa'alike' a k'ajóole'ex wa ma' a k'ajóole'exe', in wa'alike' a wilme'ex bix u k'a'abéetkunsa'al ti' meyaj, bix u nu'ukbesa'al, ba'ax ti' ku táakbesa'al le síip che'o'. Jach yaan way te' lu'umila', ya'ab kajtalilo'ob tu'ux yaan, ya'ab paachnajo'ob tu'ux yaan. Jump'éel che' ya'ab u yantal. Ba'axten ku k'aaba'intik síip che'? Ku k'aaba'intik beyo' tumen yaan u muuk', yaan u kuuch, yaan u yóol, yaan u nojba'alil, ko'ox a'alik beyo'. Tumen le che'a' leti'e' ku k'a'abéetkunsa'al tumen le jmeeno'obo' ti'al u meyajta'al le yuum iik'o'obo', ti'al u meyajta'al le k'uubo', ti'al u meyajta'al le tiich'o', ti'al u meyajta'al le bankunajo', ti'al u púusta'al le iik' tu wíinklil juntúul máako'. Le jmeeno' ku ch'a'ike' u k'ab le síip che'o', ku bin u púustik, ku bin u púustik, ku bin u púustik u wíinklil máak. Bey xan le ko'olelo'ob wa taak u náats'lo'ob te' tu yiknal le ka'anche'o', ba'ax ku beeta'al túune' ku ch'a'abal le u k'ab le síip che'o', ku beeta'al jump'éel chan petjo'ole' ku ts'a'abal tu poolo'obe', ti'al ka páatak u náats'al u kaláanta'alo'ob ti' le yuum iik'o'ob yaan u muuk'o'obo', le iik'o'ob bey jach nojba'alo'obo'. Bey xan ku beeta'al u leechkaalil ti'al xan ma' u jéentáantiko'ob le iik'o'. Le t'aan túun síipo' u k'áat ya'ale' nojba'al, tumen ma' chéen leti'e' che' yaan u k'aaba' beya', le kéej, u nojoch le kéejo'obo' ku k'aaba'intik xane' síip kéej. Le síip kéejo' yaan jump'éel chan ek tu baak, way tin kaajale' eki baak ya'ala'al, tuláak' tu'uxo'obe' ku ya'ala'ale' síip kéej. Lelo' leti' u nojoch le kéejo'obo' tumen tu baake' wa ich u je'ejk'al u baake' ti' yaan juntúul chan eki'. Le lelo' ku yila'al tumen le máaxo'ob ts'o'ok u patankíinsiko'ob ya'abkach kéejo', ku chíikpajal wa ku tíip'il le síip kéej ti'obo'. Yaan k'iine' wa ma' tu ts'áaik tu p'iis u setenkíinsik kéeje', pues ku chi'ibil men juntúul u yik'el le eko', ku t'a'abal u chokwil. Yaan k'iine' je'etak u k'uchul u k'iinil u kíimle' tumen jach máan u k'ab u setenkíinsik le ba'alche'obo'. Le kéej túun xan beyo' u k'aaba'e' síip kéej. Ma' chéen leti'i', bey xan le kuutso', le kuutso' ku ya'ala'ale' yaan xan u síip, le kuuts k'ajóola'an beyo' síip kuuts ya'ala'al ti'. Le kuuts je'elo' léeyli' xane' u nojoch le kuutso'obo', leti' kaláantik le kuutso'obo'. Chéen ba'axe' je'el bix le síip kéej yéetel le síip kuutso' ma' jach ba'alche'obi'. Leti'obe' yuum iik' ku ch'a'ik u wíinklilo'ob beyo'. Ti'al ka páatake' u kaláantiko'ob le ba'ax ts'a'aba'an u kaláanto'obo', le ba'ax suuka'an u kaláantiko'obo', le yéet kéejilo'obo' wa le yéet kuutsilo'obo', le ku kaláantiko'ob. Le túune' síip kuutso' kex túun ka ts'o'on ts'o'ona'ake' ma' tu tsa'ayal ti' wa ma' tu kíimil, kex ka tsa'ayak ti'e' ma' tu kíimil tumen yuum iik'. Le beetike' unaj yojéeltik juntúul máak ku máan ts'oone' wa ts'o'ok u waak'ik kex kampuul ti' wa óoxpuul ti' jump'éel kuuts wa juntúul kuuts ma' tu kíimle', ma' unaj u seten ts'oniki', unaj u ch'a'ik u nu'ukule' ka u sut u paache' ka suunak ti' otoch tumen wa ma' ka'ane' ku jéentáantik iik'a'. Le túune' le tsikbalo'ob je'ela' k'a'ana'an k ojéeltik, k'a'ana'an k ka'ansik ti' paalal tumen yaan k'iine' le tsikbalo'ob je'ela', le k'ajóolalilo'ob je'ela' táan u bin u tu'ubul, táan u bin u p'áatal paachil. Bejela' túune' u ki'imakil in wóol in jan tsikbal ta wéetele'exe', in taasik te'ex le tsikbalo'ob tu ka'atéena'. In wojel ya'ab le nukuch wíiniko'ob te' mejen kaajo'obo' léeyli' u tsikbaltiko'ob le ba'alo'ob beya'. Bejela' túune' yaan to'on u páajtalile' k taasik le tsikbal ichilo'ona' ti'al ka ojéelta'ak tumen máax ma' yojli', ti'al ka k'a'asa'ak men máax yojel yéetel ka páatake' u nojbe'enkunta'al u tuukul maaya wíinik yéetel maaya kaaj. Ja'alibe', jach níib óolale'ex, tak tuláak' k'iine' ken ilikbáa'ex ti'al le tsikbala'.